Cuci piring satu tambung. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Sebelum ta mo cuci piring ini, kita ambe jo dulu depe sabong cuci piring, karna tu botol tampa sabong cuci piring so kosong kendoon. So dia pe waktu katu kita mo refill, no, iyo to. Kong ini ngoni sudah pake karto tu piring satu tambung kita mo cuci. Huh, memang kwa kang. Ada tamalas akang, no, apa lei tre. Sebenarnya lei kita pe mood lagi tidak baik-baik saja, mar aduh, musti cuci. Kalau nyanda mo cuci, kong bagimana dang katu? Mar BTW, anyway, busway, sebelum kita mo cuci piring, kita ada mo bagoreng tempe jo dulu, tu tempe sisa kemarin, karna ta pe boca-boca ini mo makang nasi deng tempe. So itu napa kita da ambe jo dulu tu tempe dari dalam kulkas deng sayur kangkung yang kita da lia depe daun so kuning-kuning, jadi kita se kaluar jo dulu ka sana. Yang pada akhirnya sebenarnya kita nda jadi beking kendoon ni kangkung. Pokoknya ni tempe jo dulu tu kita mo goreng. Mari jo kita mo potong-potong ni tempe, rupa deng kita pe video sebelumnya. Potong tipis-tipis jo, cuma mo taru garam jo bagitu. Kong goreng ka sana pa dia. Eh, mantul skali, iyo to. Nah, karna tu blangan goreng kotor, kendoon kita mo bacuci. Kong ini tampa cuci piring memang so full skali. Ini kita se manimpak jo dulu ka sana ni piring-piring. Belum mulai bacuci kita, cuma kase ator jo dulu, kase susung-susung bagini, iyo to, supaya so bole mo banafas sadiki dang. Kita mo bacuci blangan goreng. Itu blangan goreng kwa so sama jo deng ni piring-piring, ada terbengkalai kasiang. Abis kita da goreng akang ayam, jadi ini ada mo sadiki gurinda-gurinda deng besi dulu, astaga. Kong oke, so klar cuci piring, langsung jo ini kita mo pi, eh, cuci piring, cuci blangan. Langsung kita mo pi teru ini blangan goreng. Nyanda lupa katu no, kita se pake ka sana minyak goreng, karna nda mungkin tong mo goreng tempe kong nyanda pake minyak goreng. Langkah selanjutnya, isi katu no ni tempe-tempe, iyo to, supaya dia so mo tagoreng. Oke deh, tu tempe-tempe so sementara ja goreng. Nah, sekarang kita mo se bersih jo dulu ini depe tatakan piring yang mo se plaka-plaka akang piring dang. Kita se pake sabong kong kase goso-goso ka sana deng ini besi-besi cuci piring supaya katu depe daki-daki taambe. Abis itu, mari jo kita so mo mulai cuci piring, dimulai dari gelas-gelas. Pokoknya cuci palang-palang, pake sabar banya-banya. Kalo so tatumpuk bagini, adoh, lengkali ele mo haga tu tampa cuci piring, so malas. Mar ya, lebe bae tarik napas dalam-dalam kong mulai bacuci daripada cuma haga-haga, iyo to. Oh iyo kote, kong ini tempe kita so klar goreng, kita mo angka jo dulu, baru abis itu kita mo lanjut cuci piring lagi. Kita tengo-tengo kita pe video-video sebelumnya, kwa rupa so lama dang nyanda ada video cuci piring bagini. Jadi memang khusus skali ini video bacuci piring bagini. Ya, so kurang sama jo dengan urusan perbaju-bajuan, cuci baju, balipa baju, ya bagitu-bagitu dang. Ni piring kurang sama jo, karna apa? Satu kali tamalas akang kong tatunda akang, memang kwa langsung bergunung-gunung dia. Biar so pake jadwal tiap jam berapa, jam berapa mo cuci piring, mar adoh, kalo datang depe malas kwa, cuma mama-mama sama deng kita tu paling tau. Kadang kasiang torang ini semangat 45, memang odoh semangat skali, mar kadang, oh tolong, ele mo haga ini piring, ini baju, ini mo basosapu, ada so malas skali, eh. Nyah, itu tre so bacurhat kita, bukang bamengeluh ne, astaga, ini kasiang cuma sekedar curhat mama-mama. Tetap katu biar bagitu torang ja usahakan beking samua, iyo to. Nah, kong ini kita so klar cuci piring, so sementara lap-lap depe sekitar tampa cuci piring. Akhirnya kang ada kepuasan tersendiri kalo samua so bersih bagini. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya so bauni ne. Jangan lupa like deng komen akang. Sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Dadah!